کنے لگک کہ ہرا راج مریک نا، جی۔ راج ٹی ہرا شاعر ءِ او مظلوم انگا طبقہ ءِ۔ جی۔ ولدا گڑاس ہندنو مریک راج ٹی اوفتو گڑاس ظلم اس مسک انت او گڑا تشدد آ کاریم ہلیرہ، لیکن شاعر ہمودے تینا لوز آتیٹ بیان کیک تہ ہمو تینا است ئنا بڑاس ئے ختم کیک۔ باقی بڑاس ئے دا، ہندن ہرے ہندا نا۔ گڑا نا ای کرے، انت کرے، ٹاول تبصرہ کرے۔ ہو۔ کہ شاعر کرے کل گڑا غان عاجز مریک۔ عاجز مریک فل۔ صحیح۔ ہو۔ تو انت اس کہ دکھ خنک، انت اس کہ ہیت اس خنک، انت اس خوشی اس خنک تو کرے شاعری ٹی کرے بدل کیک۔ ہو۔ اسہ دا جوانو کسر اسے۔ جی بالکل، داسہ شاعری ٹی۔ بجائے تشدد کننگ آ ایلوڑا بدلہ ہلنگ آ تینا لوز آتے بیان کہ بھئی تینا دکھ و درد ئے بیان کہ داڑے مزہ ملک ملپک۔ دا زندگی نا مثال داری نے۔ ہاں۔ داسہ اسٹ اس پائک نے اسہ ہیت اس، ٹھیک ہے، نے برداشت مفک۔ ہو۔ ٹھیک۔ ہو۔ نی کیس لگسہ ہیت اس جنگ۔ غلط ءِ۔ صحیح ہے۔ او ہم نے تو جنگ لگک نا نقصان۔ تو پن کرے پیش تمک بھائی۔ ہو۔ فلانا فلانا بندغ جنگ کریر، واہ، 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 واہ۔ بے عزت، صحیح۔ واقعی۔ واہ والا میرے مرکہ ما سے حساب کتاب نہیں پا کہ عوام ٹی مخلوق ٹی اخس ہڑتوم آتا پن بدنام مس۔ ہنا۔ ہاں، نی ٹھیک، نی اگہ بنگس نی کرے شاعری ٹی نی کرے، ڈائریکٹ چپ چپ ٹی نی کرے شاعری لکھاس۔ ہو۔ ٹھیک ہے۔ تینا غم ئنا زیہا نی تیار، ٹھیک ہے، دا بندغ نے کرینگ تس، ہمو تو وڑ ئنا کرینگ نی کرے، ہمو وڑ ئنا کرینگ ٹی شاعری یعنی لکھاس۔ نا مطلب دادے کہ خرابی نا بدلہ جوانی اٹ تننگے۔ جی ہاں، جوانی ٹی بدل۔ ہاؤ۔ اچھا دا پار ایلو کہ نی شاعری کیسہ، جاگہ سے دکھ درد ملک نے، ولا ہمو لوز آتیٹ بیان کیسہ شاعری تینا۔ اے بندغ سمجھپک گڑا او ٹائم اخس نے دا شاعری پریشانی ٹی مریک۔ بھائی دنیا، دنیا، درد دنیا۔ ہاؤ۔ اخس کہ خوشی کیس، اخس کہ انت کہ نیکی کیس، ہموخس ظلم مریک نیتون۔ دنیا، دنیا، درد دنیا۔ واقعی۔ تو حقیقت دنیا ٹی کرے، ہر ظلم ئے کرے، بندغ خائک۔ پائے زندگی زہر اسے، دا زہر ئے کنوئی تمک۔ ظلم تقدیر نا ہر حال اٹ سہوئی تمک۔ اوہ، اوہ۔ دا گڑا۔ واقعی، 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 گل حسن۔ کل گڑاتے اصل ای پاک زندگی نا حقیقت ئے سمجھانُس نی۔ زندگی کرے امتحان اسے۔ امتحان اسے، صحیح، ہو۔ صحیح۔ زندگی چار دے نا زندگی اسے۔ واقعی، امر گدریفوئی موت تے گڑا۔ راضی بھروسہ اف، صحیح۔ ہاؤ، بالکل۔ خوشی ٹی گدریفس تم گدرینگک کہ غم اٹ گدریفس تم گدرینگک۔ لیکن پیدا تینا تینا تقدیر ءِ، دا وقت مقدر تینا ءِ۔ کس تو خوشی تا دنیا، کس ہوغک اینو مونجا ءِ۔ اوف۔ تو کس اس کرے خوش ءِ، کس اس کرے غمگین ءِ، ہرا، ہو۔ بندغ آک، کیہی بندغ آتے نی خننگ۔ واقعی اسٹ تو خوشی نا ننے گانا اس بنفیس۔ جی۔ تینا پیغام ئے سر کریس، بھاز ہشارو بندغ اسے اس نی۔ جی۔ لوز آتا ذریعہ اٹ اور اشارہ اٹ تینا پیغام ئے سر کیسہ ہراڑے سر کروئی نے۔ جی، جی، جی۔ داسہ ہمو زندگی پاریس وا غم اور خوشی نا پن ءِ۔ جی۔ غم ئنا بھی گڑاس شعر اس بنف نا۔ غم ئنا؟ ہاؤ نا، ہاں، انسان۔ غم ئنا ہم تینا شاعری ٹی مریرہ۔ بنف، بنف، ہمو نا مریرہ ٹی تے لوز آک نا، فیلنگز آک۔ ہاں؟ ترنم اٹ، ترنم، ترنم، ہاؤ۔ ہاں، داسہ یعنی میں بنف۔ اجازت سر۔ اجازت، ہاؤ۔ غم بے وسی بے کسی مس تباہ زندگی، غم بے وسی بے کسی مس تباہ زندگی، غم بے وسی بے کسی مس تباہ زندگی، مجبوری لاچاری مس تباہ زندگی، مجبوری لاچاری مس تباہ زندگی۔ نے تو قسمت تتو کنے بخت ہم متو، نے تو قسمت تتو کنے بخت ہم متو، نے تو قسمت تتو کنے بخت ہم متو۔ ہشا تقدیر کنے مر درے کنے آن نے، ہشا تقدیر کنے مر درے کنے آن نے، غم بے وسی بے کسی مس تباہ زندگی۔ چار دے زندگی کیک دنیا بدی، چار دے زندگی کیک دنیا بدی، کیک دنیا بدی مفک ظلم آن پدی، کیک دنیا بدی مفک ظلم آن پدی، غم بے وسی بے کسی مس تباہ زندگی۔ عشق اٹ بھاز درد خناٹ دین و دنیا غان ہناٹ، عشق اٹ بھاز درد خناٹ دین و دنیا غان ہناٹ، دا جہان اے جہان کربلا ءِ خناٹ۔ دانا شعر۔ واہ بھائی واہ، امر بنگرے شعر تو ماشاءاللہ۔ پرسوزو شعر اتو نا۔ اچھا، دا شعر ہرا ٹائم لکھس، شعر لکھنگ کہ، اچھا، گل حسن نا؟ جی۔ اچھا، دا شعر عام بندغ تو بندغ لکھنگ کننگ کپک نا، اور ہر وخت بھی شعر لکھنگ نا وخت مفک۔ خاصو وخت اس مریک، نوعیت اس، ہمو ٹائم آ دا قلم چلیک، دماغ چلیک یا نہ؟ ہر وخت بس قلم ایفس شروع مریک شاعری، تو مفک یا؟ نہ، نہ، دماغ نا کہ سلیس نے۔ ہاں۔ بس نی ولدا کرے قلم ءِ ہرا ٹائم آ ہرفیس کہ دماغ نا سلتو تو بس ولدا کنا نے آن۔ اچھا، نہ، ہندنو خاصو وخت اس مریک، ہندنو وخت اس ننے کان بھی تغ آ بش مسوس، قلم ءِ شروع کریس لکھنگ ءِ، گڑاس یاد بس نے؟ نہ، دون تغ آ تو نا، نہ، نہ، او کرے۔ یعنی نا کاریم دماغ ہمیشہ حرکت ٹی ءِ۔ دماغ الرٹ ءِ۔ دماغ اٹ کرے تلفیس تا۔ او۔ کل گڑا نا برابر۔ ولا دا شعر امر یاد نے، ای شعر لکھانٹ، ای لکھیوہ۔ جی، جی، جی۔ لیکن ولا ای شعر آتے پاننگ کپرہ، نی پاسہ تا۔ تو داسہ شعر آتے ای نی پائے غم ئنا ہم شعر بنف کنے۔ او، بنفیس۔ خوشی نا ہم شعر بنف کنے۔ ہڑتوم آتے بنفیس، نی دا تے نا جن نے انت محسوس مس دا گڑاتے ٹی، نی انت؟ بھائی کنے دا محسوس مس، نی ماشاءاللہ زندگی ٹی دکھ ہم خنانوس، خوشی ہم خنانوس، اور است اس جوانو بہترینو تخسہ، ہمو است ٹی درد ارے ایلوفتے کہ، مہر ارے، محبت ارے اور ولا کہ ارے، نی کوشش کیسہ کہ تشدد آ کاریم ہلپیسہ۔ اگہ ظلم اس مسہ تو نے راج ٹی نا، او لوز آتا ذریعہ اٹ اودے کوشش کیسہ بیان کننگ نا۔ او دا کل آن بہترین انگا طریقہ ءِ۔ جی۔ اگہ دا طریقہ اٹ ننا راج ئنا ہر بندغ مرے، دا ننا راج کرے پرامن مریک گڑا۔ جی، بس دا نے کہ دا ٹی ہم کرے اسہ اتفاق اس ضروری ءِ۔ ہو۔ جی، بالکل۔ دا ٹی اتفاق اس ضروری ءِ، ولا خوشی نا ہیت ءِ تو کل خوشی خنیر نے۔ واقعی، واقعی۔ اگہ غم ئنا ہیت ءِ تو کل غم خنیر۔ نا انت خیال ءِ، مخلوق زیادہ بندغ غم تیک یا خوشی تیک؟ نہ، انسان ءِ، بعض انسان ءِ غم ہم پیر کیک، بعض انسان ءِ کرے خوشی ہم کرے، ہو، انت کیک، اثر کیک۔ اگر فرض کہ غم اس انسان ءِ ملے گڑا بیلنس امر کے تہ، ولا تینے خوش تخے، طریقہ انت ءِ؟ ہندن غم، وخت اس مریک جاگہ سے آ بندغ تو ٹینشن اس بندغ ءِ ملک، اودے ولا خوشی ٹی بدل کے، طریقہ انت ءِ؟ نا انت ءِ طریقہ او زندگی تو نا؟ است ٹی کرے ہرا درد پرا درد بریک نے۔ ہو۔ او گڑا کرے بندغ ولا بیان ہم کسو کننگ کپک۔ اوف۔ ہوا مریک۔ ہو۔ ہندا گڑا کہ است ٹی پائک بس دا کنا انتئے مر انتئے، ٹھیک ہے۔ واقعی، واقعی، دوئی ٹی ہرا لڑزہ بریک، ہرا ان بریک تو کرے کسے اس منتم مفک نے۔